Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, эфирде «Азых чоохтазых». Пӱӱн пістің студияның аалҷызы полча хакас чонның киртінізін пістің чонның аразында таратчатхан кіннің устағҷызы Леонид Константинович Чильчигашев. Изеннер. Изеннер. Сірер пӱӱн пастағызын пістің студияда поларзар. Пӱӱн Ағбан хыриндағы Ир тағда, орыс тілінең Самохвалда, пӱдірілген пу хумартхы орында иртер хакас родтарын піріктірҷең кибір. Хайдағ оңдайнаң чаратхазар, хайдағ сағыснаң чаратхазар иртірерге пу кӱнді? Алай пасхазы чоғыл ба, хаҷан иртірерге, 10 февральда? Так. Хайдағ кӱннер парчалар ба, алай ноға пӱӱн ол кӱн иртче? Пастағызын килген андағ искіріг или хабар ба, пістің ӧбекелер хуттары пісті нелік кӱстепчелер. Піс, тадар чон или орыстың хакас чон, пу тайығда пір чон хада турып алып, пір чон мындағ тайығ идерге, ит саларға. Саңай кӱстепчелер. Анаң сурам мин ещё, дидім, мындағы ӧртеглер, дидім. Олар аны сын таластапчалар, надо иртірерге. И анда килген хабар, а пу саны, вот, ноға 10 число, ноға февраль, пістің февраль, ол Азых ай, тіпчелер, я? Азых ай. Теннер, именно февральда иртірерге надо. То есть мартта уже орай полар, и январьда ещё ирте полар. Вот. Че мин сағынчам сірерні таныстырарға пістің кӧрігҷілернең. Кемзер сірер, хайда тӧреен-ӧскен чиріңер, паза хайди пу киртініске килгезер? Мин тӧреем Имек аалда, Имек. Ну, центральный тіпчелер піди. Таштып хыринда. Анда тӧреем, анда ӧскем, анаң 5 класс соонда мин уже, или 5 классха уже килгем мында национальный школада, национальный гимназия, ам гимназия тіпчелер, я, национальный школа тоосхам. 79 чылда тоосхам мин аны. А пу хайди килгем мин зе, может, хайди чоохтирға. Может, тирге, мин тиштең сығара хайдаң-да пілгем позымның чолымны, что мин піди пу чолнаң парам. Хайди даа тоғыста тоғынмазам, мин пілгем, что пірее мағаа чоохтапча, син, тіпче, Лёня, улуғ чоохтанма. Но мин тіпчем, мин позымның чолым пілчем. Хайди-да, наверное, тӧрт час чарым чыл полған мағаа, мин анда тоже пілгем позымның чолымны. Хайда мин парам, вот, анаң ары мин ам уже айғасчам хамнарба піди, позым мин хам нимеспін. Кізілерді пірее ниме итчем, Американың мин зе сурынчалар, интернет хоза, анаң киліс парчам ниме. Украинаның, Киевтің, Санкт-Петербургтың, Казахстанның сурынчалар. Мағаа чаратпинчалар, но мин пірее кӧзім киліс парчам полызарға. Пістің халғанҷы туста чон аразында мында кізілерді имнеп полчатхан, ноо даа ниме кӧрчеткен кізілер кӧптең кӧп пол сыхты, ноғадаңар? Ну, мин сағынчам, вот хайзы кізіні имнепче, имнеп полбинча. Анда, мин сағынчам, иледе ахча айланып чӧрче, пу бизнес тіпчелер ба анда. Ам кізілер анда пір зе мына чӧрчелер кӧрҷең кізілер, сыбырағҷылар, ещё хайда чӧрчелер анда аралда. Сурынчалар имнирге, имнирге, мин сағынчам, у ахчаны хостыра даа парча. Мин хаҷан кізілерді имнепчем, сурынчалар, ханҷа ахча тӧлеп пирерге. Мин тіпчем, мин ахчаға тоғынминчам, итсе дее. Если чӧрчем пірее ниме сыйлап пирзе, ну, алғыс полар. Кирек чуртирға позым сағыспын. Кізілер піди кӧрбин, піди істі чох, мин хайди, хайзы чуртапча. Мағаа хайди тееннер. Мағаа хайди тееннер. Син, тіпче, хаҷан самый тӱбінге тӱс парзаң, син прай холыңда полған нимені прай тӱзірібізерзің. Анаңны кӧзідіп парзың. Потому что че пу чемоданнар полза, ну, чох полбассың, ӱрелдір. Прай, то есть, тӱбегде тӱс парып, сен чӱрегіңде Худай ла халча, сен чӱрегіңде. Пу материальный тіпчелер бе, хайди, чох тигі, пілбинчем. Ол анда даа, иди, как бы, кирек чох полар. Иди сен должен пілерге, что пу ниме ол сен самый улуғ нимес пу цель чи. Надо. Хаҷан чоохтазам, духовный, чем кізі ӱзерге должен. Мин чоохтапчам пу религияның ӱчӱн нимес. А астында позыңны. Пірее мин кӧрчем, чӧкчелер, тигірибзер, анда пазырбасчалар, исповедоваться полчалар, может, сағызы маңат, но аны кӧрзең, ол аны сых парып, уже пазох улуғ чуртазын чуртап парча. Ну, мин иҷем тіпче, Худайға, может, ибде дее пазырып полған тіпче. Сурынмалаға идӧк чарир, пістің де восемь алты тигірібі чоғыл, ну, идӧк чарир, может, чазыда пазыр полған. Сен позың же сурынчазың. Сенің аразыңда кізі чоғыл, пасха кізі. Сен и Худай, всё, пасха кізі чоғыл. Сен позың сурынчазың, ой, сен кирек. Может, позың улуғ поларға, или сурынмалаға, хайдағ сірерге нимелер кирек, хайдағ, вот, аразы позың парчазың, сурынып парчазың. Андағ сірер ол синге чит пардар. Хаҷан сірерге кирек чоғыл, пай, а хаҷан киртен сірернің чуртазыңарны аннаң андар апарча. А меге чоохтанар андағ ниме. Ӱртеглердең. Мин оларның иди чоохтасчам, олар, а мин хайди кис кӧріп, целый мындағ пачка, мин килчем, мин прай, мин же пу искіріглерді, хабарлар, мин прай пас салчам. Пірее ниме позым даа пілбинчем. Пірезін кӧрзең, как ниме пас салған. Как стихотворение пас салған. Мин позым андағ ниме сағын полбассам, піди. Пастың алып алып, піди удурып алып, прай пас салып, позым даа мин сағын полбассам, андағ нимелер килче. Мин анда пас салчам, анаң. Хайдағ тілдең? Орыс тілдең. Килче мин, не, ам пістің ибек хаттарыма айғасым, чоохтастым, дее, аалларым, олар тадар тілдең чоохтазар. Мин оларны прай ниме, мин чоохтасчам, сизінчем. Только олар ниме, меге пирген хайди тіпчелер, призыв, не дее пас салған аны. Мин анда пас полбаам, тадар сӧстің дее. Тадар тілдең пас полбаам. Анаң, чтоб аны пас поларға, мин ещё тирең парсам, уже как будто анда даа как переводчик, ана, надо пас салғам. Анаң сурап алғам, чтобы меге перевод нандыра ит салғаннар. Орыс тілінең тадар тіліне нандыра. Ну, анда сурап алғам, Хакияны сурам, кемнерді сурам, хайда, вот, дом писателей, оларның, что меге чем нандырып пирің, потому что вот чем ол тустарында, чем мының алнында алды, тадарда тіл полза ол кӧмес, пасха кӧмес. Пу обороттар ол кӧмес пасха. Вот олар тимнепчелер. Ещё моймаза, пу килчең тайығдың, пу Иртағда же, орыстың сабах пар. Ол пастағы тайығ полар. Пастағызы. Хайди тееннер. Ӱс тайығ полар. Олар тіпче, ӱзібезі прайзы най улуғ тайығлар. Пастағы тайығ тіпче, сірерді пір чон піріктірібізер, піріктірібізер. Ікінҷі тайығ, мин сағынчам, наверное, пірее чол пазы тустары киліс пирер сағынчам, піди. Ол піске как, иди, тігі, чулас пирер или чул пирер бе. Ікінҷі тайығ. А ӱзінҷізі, мин сағынчам, пірее июньда полар. Ну, 21, 22 числоға июньда. Ну, хайди кис пар, ам пирчең хабарда олар, искірігде олар, ікінҷі, ӱзінҷі тайығ кӧп чоохтабинчалар, олар хадарчалар, хаҷан пу пастағы тайығны піс маңат ит салзабыс, чахсы ит салзабыс, олар аны кӧп хадарчалар. И мин ещё мындағ ниме чоохтирға сағынғам. Вот кӧріңер. Пу мына же. Аны пока судья чоохтим аны. Вот ӱс ниме полар, ӱс тайығ. Оларның ары чоохтабаспын, но пу тайығ ол самый улуғ, потому что ол самый пастағызы. Аның хоостыра олар кӧрерлер, киліскен ӱлепіске киліспеен бе. И піс ӧртегенең хығырып алып, прай пу килген кізілер постарының сӧӧктерін хығырып алып, пу парысхан, пістің парысхан чоннаң хығырып алып, пеер ла турып алып, піс худайдаң, или обалға худайдаң, или ӧртегенең хайди даа пір чоохтирға чарир. Піс оларның хыринда, оларды хығырып алып, піс турып, сӧс пирербіс, что піс пу тустың сығара, піс пір чон. Хакас чон чох, тігі, или тадар чон, піс. И килген кізі ол піди килер. Ол піди чуртаан. Мының парза ол уже, полар пу чамдағ или хайди дее пу, мындағ, ноға мин чоохтапчам, пістің улуғ чон. Ам піс, может, піди кӧрзе, саназа асхынах, но пістің же сӧӧктерібіс, родтарыбыс, пістің же най улуғ, анҷа муҷа полар уже, пістің, да, пірдеезі приблизительно, наверное. Тамырларыбыс, мин сағынчам, най узун. Най узун. Пісті исчеткен кізілер арса сағынарлар мындағ улуғ кибірде араласарға, хайди тимненіп килерге кирек? Тимненерге. Олаңай ла килерге, алай отха салҷаң ниме ползын, алай хайди. Ну, да, надо, кирек мыйма поларға. Ну, чис ал поларға. Тайығ соонда піс анда пір, име, стол, той пістің полар, піди тіпчебіс. Ну, чирге сал салчабыс, пу, скатерть тіп, сал салчабыс, и анда постары чистер. Анаң позының тайығтар пу, имеге, утха салҷаң. Постарының, име, ӧбеке хуттарын хығырып пазы, утха азыриге, столға хығырарға чарирох, тоже чис. Анда ут азырир пістің Сунчугашева Клара Ефимовна, мин сағынчам, кӧбізі пілче, кӧрігзер пілче, андағ пістің алғыс. Апарар пістің, ну, да, Юлина мин, потому что мин ол саринны кӧрҷең кізізім. А кем апарар, Ираида Ахпашева, пу тайығ пасталар, пастағызынаң чатхан ойнир. Ана кӧрербіс, хайзы ойнир, кӧрінер. Но в любом случае тахпахтар анда полар, пірее сариннар. Шор чон олар постарын тоже адапчалар, тадар чон, олар тоже концертнең килер, тоже сағынчалар. Чоохтирға, чоохтанарға, саринирға, пір кругта піс мот ходок турарға даа сағынчалар олар. Тағда шорин килерлер, я? Аха. Олар килерлер. Піс мында, піс ут азырабыс соонда, я, вот, ут азырабыс. Піс та и пір хударды, худалар, та хығыр поларбыс, пір хада турыбызарбыс. Анаң мин тӧр холға ӧк ал полам. Мин тӧрімде тӧр, тӧр же. Анда пасха, име, худ чоғыл піди. Мин, анда минің худым. Мин кӱзім анда. Минің тӧрім ол артёр. И ол піди тухчы. Некстіг піди кізі, хыринда пазын кізі ачып тірсе, ол андағ. Анда минің дее худым ол тӧрде. Мин сағынчам, кізі иледе полза, килізер, мин микрофон киліп тур, потому что кізі прай, піске кирек, чтобы кізілернің істінде же піди, прай ниме, одновременно же піди, тітрескен піди, ол тынары даа піди, вот піди, как, піди поларға должен. И піс ноға сағынчам, кізілерге чарир кирек, и піс пу тайығ парчатса, сурыныбыс. То есть, пастағында пазы прай ниме можно сурынарға. Прай ыстында хумай ниме, прай чирге тастирға чарир. Даже азах, ну, піди сапча, піди прай тастырзаға. Вот. А мы же тоже, мин же піди кӧрчем, кізілер тоже пу кредиттер мағаа даа кіріп парғаннар, анаң даа кӧп кізі піс чардах кіріп парған. А пу андағ нимелерде можно прай, чарир прай ниме тастирға. А ӧстіглер сурынарға. Ну, раз піс сурынчабыс ӧстіглер, хайдағ мында хара обряд, или тайығ тіпчелер, хайди, хайны піс сурынчабыс ӧстіглер. Аннаңар перед этим оноға ӱд, оноға мында, мында, оноға, оноға, оноға. Вот андағ туста апарарға ӧскеннер. Піс аны постарабыс піди сағынылбас. Піди пу, мындағ идерге, давайте мындағ, мындағ идерге, піс ӧстіг ӧскеннер, вот мында, мынҷа, мынҷа, мынҷа часта. Всё. А если кізі позының сағызын, пу ниме сағын полза, ой, хара, име, тіп, тайығ чидер, тіп. Ну, иди сағынзын. Син хайди, ну, талазың, что ли? Ну, иди сағынзын, ну, и турзын. Ещё иденнер, хай пірезі хайда турчаң кізілер тіпче. Ну, сағынчам, анзы соонаң кӧбізі, наверное, киртінмес. Анда киртінмес, кӧрчезер, киртінместер. Но тееннер, что андағ сӧс, андағ предупреждение будет полар. Мин анда кӧргем, муйын полар. И анда даа, и мында даа, мында даа чоохтабассың, муйын полар. Но піс ноға піди прай хайда турчабыс. Пу чыл, пу чыл пу чирде прай ниме пасха пол парар, прай ниме алыс парар, прай. Вот кізілер пу чуртаста таныба сал прай пасха пол парар. Ноға піс хайда турчабыс. Потому что пу, если аар ниме полза, прай кізі пілерге должен. Піс ол чахсы нимес. Ол позының чонына хайда турча. Хайда даа чуртазын, ол Таштыпский районда, Ширинский или Абакан, Ағбанда или хайда чуртазын, может, пілерге сӧс даа чуртапчаң кізі. Ол чонның кӱзін аның сында полар, ол пілер, что ол чахсы нимес. Андағ пірее хомай даа ниме полза, ол пу чонның, пістің кибір хоттарның кӱстері тоже прай, ол пілер, что аннаң, что и Піс анда чыылысчабыс, ну, не знаю, что піс, ноға мин пу ниме чоохтабинчам, муң полар, муң полбас, ол мағат ниме нимес, піди чоохтирға, кізілерні хорыхтирға, прай нимелер мағат, мин чоохтабинчам андағ нимелерні. Муң ниме кӧрчем, но надо кізілерге мағат сағызын андағ сурынарға чи. Хорыхпин. Хайди чӧрчезер, пістің чирдегі ӧсчезер піди. Как космоста чи. И кізілер дее анда тіпчелер, хайди, кӧр хайди, пу чирік чиҷігес хайди. Прай ниме чоғыл чох анда. А тіпче, вот пу нимее, чын нимее, кізінің тіпче, пу сағызы чон айлығ тӱгӱн ниме. Пу пірее хомай ниме, особенно кӧп кізі полза, пірее ниме сағынза, пу хомай нимені кізілер позыңар тартчалар. Позыңар тартчалар пу хомай нимені. Аннаңар піс турып, мағат ниме сурынчабыс, мағат хорыхпин. Чахсы кӱс тартчазар. Чахсы кӱс тартчабыс. А кізі піди хорыхса, ол, вот, аны пеер позыңар тартча. Позыңар нимес, а вот прай чонға тіпче, хайди, вот, прай позыңар тартча. Аннаңар мин аны чоохтабинчам. Полар, полар, да, полар. Полар. Анда кемнер, самый, чыылысчаң тус полар, име, 20 часта. А 21 часта піс уже от хабызыбыс уже, азыбыс, ол пасталар 21 часта. Вот 20 частаң пасталып, 21 часта читіре уже анда турарға. А 2 часта анда піс тимненіп, сана, пу чаламан, анда даа ӧӧн кибір хаҷан пасталар, хаҷан чон чыылызарға кирек. Чыылызарға, вот, анзазымдыға, самый, потому что, кем, мындағ хабарларны кӧргем ТНТ-да, аны чох искем, что вроде как Нота Бене дее ис пасхан. Ну, новости кичее искем. Мин позым кӧргем ТНТ-да. Олар, видимо, администрацияның пойын ал пол. Пойын иске тӱскеннер кізілерге. Ам кізілер уже хайди часта полар тіп пілбинчелер. А мин страничкамда, Одноклассникада анда вывеска пар. Анда... А полған кізінің интернет чоғыл, улуғ частығлар андар кір полбинча, ну, аннаңар кӧнізін хаҷан килерге кирек? Чыылызыбыс, чыылызыбыс где-то, наверное, 20 часта. 8 час ирде. Ирде, 8 часта. А 21 часта піс уже, име, от хабыс, уже піс турарға кирепсіп, уже прай хада. И уже от азырапчабыс. То есть 20 частаң 21 час читіре анда уже пірее сӧс чоохтанар, пірее анда сарнирға, праздник хадырып чи. Вот, андағ пол тимес. То есть удур-тӧдір таныс, хайди. Мин позым тоже анда чоохтим. Кӧбізі пілбинче, мин острым чоохтаным. Пу тайығдаң хайдағ киректер, ну, хабыс мында чыылыс парғабыс, мин прай уже чоохтап пирем анда. Хайди пу тайыға апарарбыс, мой мындағ кізілерге хайди турарға, хайди мындағ, мин прай чоохтап пирем. То есть 20 часта чыылысчабыс, а 21 часта уже от хабысчабыс уже. И от азырапчабыс. А то пірее, может, уже алҷаас парған чир. Пастағы вроде иди полған, аның кӧзі уже 2 частаң уже піс халғабыс. Ча, ол администрация, чтобы сол времяда анда хайнап уже. Кізі 2 час, кізі ол майых парар уже, 9 час читіре. 20 час читсе, чарир. Пілдістіг. А килер, сірер тіпчезер, мындағ ӱс кибір кирек. Пістің чоны піріктер, кӱскер кибір, пастағызы пӱӱн полар, а пасхаларын хайда иртірерзер? Ікінҷі обрядны ещё кӱспеен хайда, а ӱзінҷі обрядты, ой, ӱзінҷі тайғазы, ол мында полар. Таштыпский районда. Хайда Малый Анзас, анда пістің андағ пір хыр пар андағ. Хан Сын тіпчелер бе? Хан Сын. Анда обряд полар анда. Ікі хати кӧзідер, что анда пістің полар, име, ӱзінҷі обряд. Ну, я пілбинчем, но пірее искен полар да. Может, кӧбізі искен, пістің андағ пір име, что пістің Успечин хан, тадар хан тіпчелер аны. Аны хайди теен, что хаҷан пістің чонға аар полар, аар полза, пістің чон аны сурынып, аны сохтап, ол турза, позының кӱзін позының чонға пирібізер ол. Позын кӱзін. Аны тіпчелер хайди, тадар хан тіпчелер аны. Пір андағ пістің ойны. Андағ даа пу кибір прай чонға ползарға кирек. Я, пу ам піди сағынчам, кізілер, вот, килерлер, я, пу тайғаа килерлер, кибір килер, я, килер. Олар килер, мындағ кізілер, аның уже, аның нанчызы, олар уже пасха кізі, совсем пасха. Олар сынды прай ниме нормальный полар піди. Піди сағынчам. Нормальный полар. Сірернің хамнар пірігізінде кӧп кізі бе? Хакас чонның киртінізінің кінінде кӧп кізі бе? Хамнар ба? Я. Кем мында пу тоғыста тимнеп парғласча? Иледе кізі бе? Иледе. Ну, анда хайди кізілер, пір хам, пілбинчем, Адик аны ады пасха ба? Аны сурбаам. Че пірікчезер. Ол мында. Ол анда, мында, вот хрен тоғынар. Тӱрім тоғынар. Пасха хамнар олар пастағы име турыбызарлар, кругта турыбызарлар. Даже пілчезер, что прай родтарның позының, как это, таңмай, хайди, ну, пірезінің позы пӱӱр, пірезінің абай, я, вот олар тоже андағ пір кругта. Ноға олар турыбызарлар пастағызын. Нандыр килчең пу име че кӱс, ол найлы хазыр полар. Мин сағынчам, может, иде пол парза, предыдущий кізіге, может, хубида пол парза анда. Потому что нандыр килчең ол кӱс матап парар ол. Ол піди хамнар че тура парза, піди кізілер че парза, ол піди чирҷе парзар ол, піди, піди парар ол. Анда кӱс полар. Аннаңар хамнар турыбызар, піди, чтоб пу кӱсте, пу, как бы, кізілерге піди аккуратно пирібізерге же піди, сразу парбазын тиді, вот аның ӱчӱн хамнар турыбызар. Ну, піс парбас, потому что андағ ниме, андағ нимес, ну, вот, кӧбізі килче, вот, турарға пастағы нимезін ряд. Полған пістің хамға, хам полар, хам кӱзі тиктең кізее пирілбинче, сірернің родта андағ кізі полған ма? Мин кічіг полғанда ещё мин тайым, пик тайым. Иҷемнің аҷазы. Хайдағ род? Ол позы Тороков, Таштыпский район, Тороков. Пик тайым. А ол пеге хайди теен. Ол теен име, сірернің тіпче Четкашевтернің. Род полған кем улуғ хам полған тіпче. Следом че пу, всё равно пірезінге ол туза килер тіпче, ой, ниме, кӱзі килер пірезінге, килер всё равно тіпче. Следом пу, или следом палар, или паларның паларынға ол килер пу кӱс. Тіп, ол тебе нағаа читпинче пір чирде, ол всё равно килче. Ана вот види. Анда ох чоохтан чо, ам уже хас кемес ол, ӱрен уже. А хас ол мин чоохтан меге. Мин сағынчам, хайда ниме андағ ниме, хайда улуғ хам. Пілбинчем. Ам даа арса полар. А? Ам даа арса полар. Ну. Аарлығ кӧрігҷілер, аймах киртіністер пістің республикада амыр хада пірге чуртап парчалар, кізілер аразында киртініс хоостыра таластар чоғыл. Хакас чонның киртінізіне тудынчатхан кізілерге пӱӱн 8 час иирде Ир тағда ӧнетін кибір иртер. Ол прай чонны пістің піріктірерге кирек, кемнің оңдайы пар, киліңер, араласыңар. Сірерге улуғ алғыс, Леонид Константинович. Прай ниме чахсы ирт парзын.